Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nanga tela fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Akwa tutukili, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuduluka nwango, ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien, ku Mbanza Kongo. Yala yo wayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa nkangu onsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Madia Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, muna mokenena mwamu nding'eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, nding'eto ya Kikongo tuzolanga tuma mokenena mu lumbu kia unu, mwamu kimvuka kieto Vana Nsanda. Muna YouTube twinina ye nkumbu ya Malongi ma Kikongo, mu Facebook mpe twinina mwamuna Malongi ma Kikongo, kansi e fulu kieto tuvwandilanga, tubokelelanga kio Vana Nsanda. Idina vo lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, twatoma vavula kikilu wola imosi, muna mokenena mwamu nding'eto ya Kikongo. Kikalanga mono mosi ko vava nsi a nsanda. Muntu kaka tubokelesanga, nzenza kaka ikwizanga una mokena yo mono Madia. Kansi o muntu tumokena yani unu, kena kikilu nzenza wa nzenza ko kadi e nzo ya ise yani, walutila lutila vo kala, kansi kwa ndonga mpe ita kutulanda, nkumbu a ntete bayantikidi kutulanda, yani mosi se kadisunzula mpasi vo twantika e moko kieto. Kansi kuluvovesanga ovo, luizanga mpasi vo twakayananga e ngangu, twavanasananga o malongi, mwamu moko kieto kia Kikongo. Ingeta, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Fwete zitisanga e kieto, fwete vananga ntete fulu kina kia ntete, kina muna mambu matadidi i meto ma yeto a Kongo. Idina vo, kwa ngeye mwana ndumba, obakesa kubadia kutulanda, kwa ngeye mwana toko, obakesa kubadia kutulanda, kwa ngeye papa, kwa ngeye mama, obakesa kubadia kutulanda, mwamu lokole kiaki, iluvene kiambote kieno. Lukayananga e salu kieto tuvanganga mpasi vo e salu kieto kienda kuntwala, twamwangisanga mpe e nsangu, o wantu mpe bazayanga vo e Kikongo ndinga mbote, ndinga mfunu. Idina vo, ke tukwenda kwandako kunima, ntangu eto twinina ya vana o mvovo kwa nzenza ame, ovo kwa nzenza eto, kansi katika nzenza ko, mpasi vo kadisunzula, twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku tata. Kiambote kiaku, e nsang'ame Maria Masamba. Ntondele diaka muna kumbokelesa ova fulu kiaki, ova nsi a nsanda, muna mokena muna nding'eto ya Kikongo. Ntondele kikilu kwayingi. O mono nkumbu ame André da Silva. Ano wantu banzaidi kala. Kina kikilu i nzenza ko ova moko kiaki, ova nsi a nsanda, yalutila vo kala. Kansi muna vovesa kuna kwa wantu beta kutulanda, nanga bamona o luzaisu luna lwavangamene, o unu kiaki ke mono ko yadi kala ovava fulu kiaki. O muntu adi kala ovava, o mbunzi ame Manso Leopoldo, kalanga kuna Mbanza Kongo, wadi kala ovava mpasi kiza mokena o moko kiaki tumokena. Kansi, idina vo kwakuna nsi internet ke ikalanga yambote ko, o nsinga ke utatoma vioka ko, i dina vo ngizidi vana fulu kiani, muna mpoki vovela kuvo, ite i kimpovi muna yani. Donc, i mana kadi mokena, ma kadi vovela unu, i mana mpovela vana fulu kiandi. Ntondele. O mono mosi mwana Mbanza Kongo, kansi kwa ku France zingilanga. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu, ntondele muna zayisa nkangu awonsono vo ongeye ke ngeye ko okele umbokele wa lumbu kia unu, muntu ankaka wadi vo kala, kansi una ovovele vo nsinga kuna vata ke utatoma luta ko, yeto kwaku ke tutatoma wakana ko, i dina vo O mbokelo eto wakele vana fulu kikilu kia lumbu kia unu, i diau dina, kamonekene ko ngeye wizi kumvinga, ovo obakidi fulu kiani, wa uta kwiza mokena nkangu awonsono, vana fulu kia kimpovi. I dina vo, i wowo kaka tudiatila muna malembe malembe, i wowo tukwendela, i dina vo, o unu, e moko tumokena o unu, ovo, twa diambu tuvovela o unu, nzola za zono, ye nzola za unu keti, weyi zinina ye nzola zono, ye nzola unu, vo nzola za nkaka zeto, ye ngudi zeto, ye nzola zeto mu unu kiaki. Weyi, nkia mpila kikilu, muna mpila ya Kongo, ya yeto a Kongo, keti nswaswani ina vo kavena nswaswani ko, tuna kaka muna nzila ya nzolani ya nkulu, ye nzolani ya unu. Tuna kaka muna nzila mosi ovo, twavaikanga ko tukala mu nzila, se ntengo ntengo tutadiatila. Vo lenda kutusasila, mbuta Ndwandele, muna kiuvu kiokio ididi. Mvovo kwa nge wina. Ingeta, e nsang'ame, ntondele diaka muna kiuvu kiaku, muna vova kuvo, e nzola una zakadilanga o zono, ye nzola za unu, kuna kwa yeto a Kongo, vo zasoba zina. Muna vova e ziku, muna kolo vo tutomene tala, e mase meto ye nkayi zeto una bakadilanga muna kadilu kiau muna nzola zau, mpila nkaka bakadilanga. Vo tumona kuvo, o muntu, akena muna nzola kikilu, ozomene zaya kikilu, nki kezidi vanga kuna longo. Muna kolo mpasi bakalanga muna mona kuvo, e mase meto, mambu bena mau kuvo zonza, bena beta zonza ko mambu mayingi, bena mau muna katika nzola zau. Kansi o unu kiaki tutala mona kuvo, muna nzola za wantu, o muntu akazolanene yo muntu, ngonde 6 kaka, mvu 1 kaka, mvu 2, 3, e nzola ivwidi, bamwanganene konso muntu kuna konko kiandi. I dina vo muna vova kikilu e ziku, e mambu masoba mena, mu diambu dia nki, nanga tumfweti vova ko mu diambu nanga o unu kiaki, o wantu kia tukwenda kiyingi, tulenda kwenda baka e mambu kuna ndambu ankaka mana ke maka tutadidi ko, i mana o yeto tukwiza bakanga mpasi twiza kala mau muna kadilu kieto. I dina vo, o unu kikilu e nswaswani yayingi, yayingi kikilu ina, muna kadilu muna nzola zeto, mu diambu dia nki o unu kiaki o muntu, kena kikilu ye ntangwa, ina kafweti kala ko mpasi kamokena yo nkwandi. Vo diambu dina vo, mu moko dikwendela. Muna kolo fweti mona kuvo, aki tata nkento, vo diambu dina vo muna nzola, e nzola ki tata bakwenda ko tata nkento, una vana, ano kwa tata nkazi, bena vana, kazi beza vana e malongi. Mu diambu dia nki, mpasi o luvuvamu lwakala. Kansi o unu kiaki, muna nzola za unu, o muntu, yandi mosi, okuditwadisanga muna kadilu kiandi. O unu kiaki, e ngwizani kwa wantu, ke zikalanga diaka una zakadilanga o kolo. Konso muntu, kadi diatisa muna zingu kiandi, dina utamona kuvo. E malongi muna muntu, mambote mekalanga mpe muna longi, mu diambu dia nki, vana sina, vana sina, que nós chamamos que, como é que posso dizer? Alicerce, no migilungu, le fondement, muna nkatika a nzo, i muna mpe o muntu kebakilanga e malongi mpasi, o mbazi mbazi, kakala muna kimuntu kiani muna nzolani muna mawonso kwenda muna sa. I dina vo o unu kiaki, e zingu ke tono tuna zingila, kia kiyendi, kiyendi kwandi kaka tukwendelanga, mu diambu dia nki, e nsi yaziuka, e nsi yawonso yaziuka ina, tulwendesa kwiza baka mambu ma kimputulukezo, mia Amerikano, muna kadilu kiani utamona kuvo o unu kiaki, e nzola zeto zamana va teka mazina. Kemena kilu mpila kumosi ko una wakadilanga e kadilu kia nkulu zeto. Ntondele nsang'ame. Ingeta. Nembo kwa nge imina. Tutondele muna mvutu zaku, vo nswaswani ina vo, muna nzola za kolo, ye nzola za unu. Nswaswani ina vo. Wau, e nswaswani yoyo, yambote vo kuna ndambu ambi yinina ovo, ndambu zau zizole vena e nswaswani vena e mambu masoba, makalanga mambote muna nzola ya kolo, o unu kiaki, makuma vo, kebesadilanga mo diaka ko, twasobamo. Ovo mpe vena yo mambu mankaka makalanga mambi muna nzola za kolo, o unu kiaki yeto, twasobamo mpe makuma vo, mambote o mambu momo mena vo, kemena ko muna nzola zeto, ovo vo tutalanese nzola ya zono, nzola ya unu. Mfeti vova ntondele diaka muna kiuvu kiaku, mfeti vova kuvo, e nzola ina ya zono, e nswaswani ina yakalanga kuvo, o muntu akezidi kuna longo, ovo kotele muna nzola, ozeye nkia kuma keta kotela muna nzola yayina. Akekwizanga kuna longo, ozaidi e kuma kekwizila muna longo ya ina. Aweyi kekadila yo yakala. Oya mu muntu akena obake, tuyantikilanga kuna kinzitikila. O muntu ako zitikidi, muna zitikila kuna luta kwenda zayana e fu. Luzayananga e fu, bosi luzaya kuvo o mbazi ina tukala e fulu kimosi, e kadilu kieto ani kikadila. Tusidi wau tufeti kala kuvo tutungidi e nzo, tuwutidi o wana, o wana mpe bafeti kwenda kuna sikola, bosi o wana kina bekola mpe yau mpe bakitukidi mpe diaka wantu, o mbazi, tukitukidi mpe diaka twankai. Obakisi. O wantu una bakadilanga muna kolo kekwizanga kuna longo, una e kuma kina kekwizila kuna longo. Kansi o unu kiaki, o muntu akekwizanga kuna longo, una tala kaka muna kiwau, na kivovela ku muna kiwau, utadidi kaka kiwau, mu diambu dia nki, o wantu moda bekwenda tadingi. O wantu ankaka kekwizanga vo sompa kesompa, osompele mu diambu dia nki, o nkundi ani mpe wasompele. O monani ovo o nsang'andi wasompele, mono mpe bika ngina sompa. Okwa kuna kiyendi kiyendi. Kansi, muna kolo kikilu, o muntu akekwizanga kuna longo kikilu, uta kwiza sindi kwa kanda dina diawonso, o muntu muna kiesu zaidi kuvona o mwana eto obakidi muntu wasikila, onduna okumvuvika mpasi o mbazi mpe bakala muna luvuvamu. Kansi o unu kiaki, tuna mona kuvo, o muntu akekwizanga kuna longo, nanga uta tala kwandi kaka e lekwa ina keta mona o muntu kena yau, keta kwizila kikilu ko muna nzola. Una tala e lekwa o muntu kena kekwiza yau, o muntu una ye salu, o muntu mote yakala, o muntu amana, muna ntela, muna ntela nda kena wau. Kansi o mbazi kame kamona kaka kuvo vo, wazala wakalanga ye nani ovo ye nsuni. Wame kafiononoka kaka, o muntu kata yenge ko. Otai. Ingeta. Idina vo, muna vovezi kukuvo, e nzola zina za kolo, una wantu bakadilanga, e nkayi zeto una bakadilanga, yo unu, kebena mpila kumosi ko. O unu kiaki tufeti vova kuvo, una tufeti vovela kuvo, e nzola za unu, tufeti zo bokela, una bokela muna kimputulukezo kuvo, descartável, descartável, ngai nkunga, mina tumugwanga mpe unu kiaki, owilu nkunga, uvaikidi nkunga wakanene kaka muna radio, ou bien, muna televisão, ngonde tatu kaka, ngonde ziya, o nkunga ke ugwaka nanga diau. Muna nzola mpe, o unu kiaki, tuna mona kuvo, muna nzola mpe, yu una kanisa zikwendelanga, o muntu akekwiza, kizi kwandi kaka, kena kikilu ye, yo ntwa diambu ko. O ntwa diambu kikilu kena wau ko una kezidi muna nkati ka longo, mu diambu dia nki, ozi kwandi kaka ketuzingila ko, nanga vutu vwende kweto kaka mvu miole, o ngonde sambanu, ovo bakidi kaka ina kavwidi o mfunu. Kata inge ko. Otai. Ingeta, idina vo, ntondele yake nsanga muna kiuvu, mvutudi mvovo kuna kwa ngeye. Ntondele kikilu muna mpova zaku, muna mvutu zaku. Wau, e kiuvu kiankaka diaka mpe kindwakidi kaka muna mvutu zina umvene, ovo utuvene. Una ovovele vo mawonso mekiantikilanga kuna nzitikila. O mwana ndumba, yo mwana toko, vo luwananene konso vana luwanena, kadi e nzola ke isola kwani fulu ko. Yakala vo mu kalu, ku sikola, ku mafwa, mu nzila, ovo mu nzila muntu, e nzola ke isola kwani fulu ko. Wau, vo luzolanene, kadi o nkento, o mwana ndumba yo mwana toko, vo luwawanene, yeno ole ntete lukala, yeno ole ntete lutoma mambu meno. Kuna kinsweka meno ntete luiza sunzuka kwa makanda meno. Vo lusunzukidi kuna kwa makanda, i vavana wau, o makanda meno kiakala kia mwana nkento, kiakala kia mwana yakala, i vavana wau bebakisila vo, o mwan'eto ne ngandi kevaikanga yani, mwan'eto mwana yakala, o kuna kekwenda, o kuna lumbu lwaluna kaele kota. Wau, muna kinzitikila, i mwamu mwau, o mambu meyantikilanga ntete lwalwaka kuna longo. Muna kinzitikila ekio, lulenda vanga mpe kweno mvula mosi, mvula zole. Muna kinzitikila ekio kio kikilu, vafwana kwani ovo e ntangu yoyo ya kinzitikilu. Ntangu a kikilu ivananga mpasi muna zayana yo nkento ye yakala mpasi vo, kina lusompana, lwadi zayana kala vo, i ondu, oma kezolanga ondu, oma kezolanga, e ntangu yayina ya kinzitikila. Ize toma kutusongesa nani mono kukwenda sompana yani, nani nge mwana yakala kwenda sompe. Tuvuke mivovo kina kiti ntangu yoyo kikilu ize toma kutuvana e sikididi kia muntu. Oyo wau mfite mpo. Ingeta, ntondele diaka nsang'ame muna kiuvu kiokio. Kiavova kuvo mama onso kuna kinzitikila melutilanga. I ludi kwani. Kadi tufeti mona kuvo muna kinzitikila, i vana kikilu vekalanga, veyantikilanga e diambu diawonso, mu diambu e ntangu yayina kikilu, vo yafwana ina mpasi lwazayana e fu. Mu diambu dia nki, o muntu, vo muntu ntete kukala yandi, ufeti zaya kikilu ndio muntu akwe katukidi. I dina vo muna kolo, muna kolo, o unu kiaki e nza yamwangana ina, muna kolo, e nkayi zeto ono gwanga kuvo, o akwa Mbanza Kongo ke basompananga ko yo akwa nani ovo Maquela do Zombo. Okuvo, akwa Mbanza Kongo ke basompananga ko yo kwa banani ovo Abembe. Mu diambu dia nki? Vo tutomene tala kikilu muna ziku, mu ndungidi kwa bakalanga. Mu diambu dia nki? Dianu bavangilanga muna lunda o mwana ovo wa nkento ovo wa yakala. Mu diambu dia nki? Vo ozayake nani, ove kanda diaku bazayake ni kala kuvo kuna kanda kingandi tukwenda sompela. Bazayanene kala e fu una bazingilanga muna kolo. O mwana wake kwenda sompa, ke bekala kikilu yo lukatikisu ko muna kati ka zingu kiau. I dina omona kuvo, muntu kutu otudidi kwa kimosi muna internet, kuma mke vova kuvo Akongo fu yambi bena yau, bekwenda sompelanga o wana wakala, akento. Tulenda vova kuvo fu kiambi. Mu diambu dia nki? O muntu vo kazolele kasompa, o muntu yandi mosi kafeti kudizolela yani muna kati ka ntima andi. Ke sa vo ko muntu kafeti kunsolela yani. Kansi, vo tutomene tala, talula diaka, mu ndungidi kwa bakalanga. Mu diambu dia nki? O unu kiaki, otoka vova kuvo lufeti kala mvu mosi, mvu miole mpasi lwazayana e fu. Kansi o muntu, mpimpi tatu ina yeto awantu, lenda kala kuvo ovwende o muntu mvu 10, mvu 12. Kansi lumbu kwiza kusobela, kwiza kusongela kuvo muna kimuntu kiandi. Ovova kuvo ndio muntu kikilu, yandi kikilu yamokenanga ni muna kolo? Omona mona. Ludi kwani kuvo o muntu tufeti zayana kikilu e fu kuna ngiantikilu, kuna kinzitikila. Tufeti zaya e kadilu kia muntu. Kansi vena wantu ankaka, una tutoka vova kuna ngiantikilu kuvo, o unu kiaki o muntu aketa kwiza, muna ki unu kaketa kwiza. Kuvo mwene kuvo madi yakasidi o salu kiambote kena kiau. Watanga kena, bika ngenda kunzola, mpasi yakala vana ntu, dilo ntu, yambakata fimwana fia mpata, vo mbakidi kaka mpata. Kiniamukinge ko. Ndiamukinge. Namona. Mu diambu muntu ake kwizanga le ngindu ya mpila yayina, ofeti vava kaditula o nkanda una wa meme, uditudidi o nkanda meme, kansi muna nkati ngo ya muntu kena. I dina vo, tulesa kala kuvo tulesa zayana kweto e fu, i o wantu ke tufeti zayana kweto e fu, kansi vena wantu ankaka belundanga e fu yau ina yambi, udivaikisa e fu kina kiambote, ake lwaka muna longo, omona o longo ke lusikilila mambu ko. Mu diambu dia nki? Kuna ngiantikilu o muntu adilunda. Kansi mpe muna tala talula diaka, vo tuna kikilu ye ngangu, o muntu olensa kudivuna kwaku wasonga e kadilu kiaku kina kiambote. Kansi vo una mpe ye ntona muna ntu aku, olensa baka e lekwa ina ya fioti fioti. Una zaya kuvo ndio muntu vuna keta vuna, vo keta vuna. Kansi muna nzola, e mambu mekalanga vo muntu vo zolele kala o ntima, vo yanzidi kala o babila, olensa mona kwaku e lekwa ina ya kete kete, ina ilensa kala kuvo o mbazi ilensa twika e vonza muna kadilu kieno, kansi kina vo zolele kala kuvo mwene, wamani atoma lengoka kena, kilensa kungiambula ko, feti kwenda kaka, mpasi twakala yandi o mbazi. Kinga e lekwa ina ya kete kete ina tutulanga kuna nima, ina itwikanga kikilu e vonza, e vonza ina ya mpwena. Mu diambu dia nki? O unu kiaki, o tiya vo se tulema, mpasi twayoka e futa. Futa ntete tufwitanga mwisi, mwisi uyantikila. Omona o mwisi una kwiza, una kwiza, mwisi wa una kina ubaka e nani ovo tiya tuna, kwenda mona e futa kiawonso kividi. I dina vo, ludi kwandi kuvo kuna ngiantikilu tufeti zayananga e fu kuna kinzitikila. Kuna kinzitikila tufeti zayananga e fu, kansi vena wantu ankaka mpe belundanga mpe e ndambu au ina yambi, betulanga kuna ntwala e nani ovo e kadilu kiau kina kiambote. I dina vo, nanga yateza fioti ovutula muna kiuvu kiaku kana vo ngele fioti vala nsanga. E mvuvu kwa nge mi. Tondele. Tutondele. Kizeye ko ke tutomene kunlanda. Yo yenu ntakutulana mpe nanga utomene landa. Ntomene kulanda, utomene sasila vo i muna ntangwa kinzitikila, bavangile kinzitikila mpasi vo twazayana e fu. Twazayana e fu, kansi una kakovovele vo, o yeto wantu mama mpimpi tatu tukalanga mau. Ovaikisanga o lose lwa meme, kolo muna nkati unkombo kwaku. Mpoka za kuna za uzo tudilanga wantu yeto, wantu i una tukadilanga, i dina tutamwena vo, kanana ko vo o unu kiaki, tutasompa kutu vo ndumba itulukidi kala, toko mpe ditulukidi kala. Utakumona vo ndio nanga lenda kala ye mbakisilu ye ntona, kansi ke tutakwenda kwanda ko, una kakovovele nge. Mvula mosi ya nzole, bena diaka. Kansi e ngudi zeto yo mase meto bakalanga, ngudi zeto kutu zamona mvula 12, bansompe. Allô? Allô? Alô? Kiambote kieno, e nengwa Masamba, yo papa. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mbuta Mayingi. Ya, ya, oye, de, tinalanda, tinalanda e moko kieno, to mwa mu nzo ina, tinalanda e moko kieno. I moko kikilu kiambote kina. Kansi, o mambu ma sompa, o ma makwela, twabalula, twa masoba e nkumbu. E diambu tulenda tala, kina kikilu e kiuvu, kansi kota saka izole kudi kota muna moko na moko nanga. O mambu ma nkento yakala mena vo, fwete tala kuna twatuka, yo vana twina, yo kuna kwenda. E kuma nkaka zeto bakalanga, vo ku nga nuvwandanga, vo ku Songo, vo ku Damba nuvwandanga. Yeno ya yeno nwasompananga, va unu lumbu, mu mbanza tuvwandanga, ovo akaka ni kutu ku Mputu twina. Ovo konso fu kina lwanu. Kansi diambu dia mfunu, vo mwana kusompesa, mambu mosi mena vo individual. E kuma muntu, o bi kwa muntu, yo wete kwa muntu, ke kutadidi ko vo, ovo ndioyo Nkongo, ovo ndioyo Ngala, kansi o wete yo bi kwa muntu individual, mu familia kutuka. Wau vo ma muna zenga o kufi. Zenga o kufi kutu. Mvila kutu Kikongo zaka ola, ntukanesa zikumvana. Muna zenga o kufi. Akaka yo bavanga o mambu ma kinzitikila, e kinzitikila disongele vo. Ondu o mwana ndumba, yo mwana toko bazayana e fu. Ale, vo nuzayane e fu, nwadizaya mpe yo se dia ngudi, yo se dia mwana ndumba, yo se dia mwana nkento. Yayi kaka ya apoio, nde, mvitidi kwiza vana. Kansi ke tudi tokanesa, kansi nge muna vo se, yo vo ngudi, ofwete zaya o mwana, vo vana kwenda kuntula, o se dia mwana toko, ofwete zaya mpe o mwana, kuna yandi ke kwenda sompa. Ntondele. Nyangalele. Ingeta mbuta Mayingi, tutondele, tutondele, kudikila kikilu e mvovo, muna moko tuta mokena ovava, dia matondo kikilu tuyangalele. Una tukele vova kadi yo mbuta Ndwandele, i wau wowo. Muna ntangu yayi ina bevananga ya kinzitikilu mpasi vo lwazayana, vo lumwene vo fu luwizanene fu yeno, lwele kuna sompa. Vo lumwene vo e fu ke tuwizanene ko, ovava na konso muntu kabaka e konko kiani kenda vanga mpe e nzil'andi. I dina vo, i wau kaka tuta vovela, o nzola ya zono ye ya unu, nswaswani kikilu ina vo ya mpwena, vena o mambu mambote makalanga muna nzola ya ntama, mambote, ke tusadilanga mo ko, vena mpe mankaka makalanga vo ke mambote kikilu ko twakatula mo mpe twasoba mo, i una kaka tuta kwendela kansi, kwa yeto Akongo nga kani kutu tusoba kweto mambu, kansi ke tulendesa toma soba mawonsono ko mpasi vo twakatula e kinsinsa kieto kiawonsono. Fwete kalanga kaka muna nzila ya yeto Akongo e kinsinsa kieto. Dina vo, nanga i wau wowo kikilu, e diambote tufwete toma landa. Wau, yayuvula diaka e kiuvu kiankaka mbuta Ndwandele. Muna nzola kaka ya nkulu, ye ya unu kiaki. Muna nzola, ovo muna nzo, vo tuvovele vo muna nzo, ngita mona kala vo, nkento yo yakala basompana kala, nzo mosi kala se bena. Ngeta. Nzo mosi kala se bena, wau, muna nkati kwa nzo, o yakala, ovo se. Yakala kwa nkento, se kwa wana, o yakala muna nkati kwa nzo i wakalanga ntu wa nzo. O yakala i wavaikanga kikilu, benda kwenda muna nkondi, benda kondanga e bulu, mpasi vo banatanga o dia muna nkati kwa nzo. O ngudi i wasansidingi o wana, i wakengelengi o wana va nzo, ovo kwenda muna mpatu, vutuka mawonsono kwa ngudi makala. Wau, o unu vo tuta mona vo, yeto awonsono kutu, ya nkento, ya yakala, se vava tukwenda vavingi mpasi vo, twanata kaka e mbolo muna nkati kwa nzo. E diodio diambu, diambote kwani dina, ou ke diambote ko? Muna ngeye, weyi olendi omwenang'e diodio diambu? Muna kuna kwa ngeye. Ingeta nsang'ame, ntondele diaka muna kiuvu kiaku. Vosi nteza kio, muna nteza usasila ovo ovana e mvutu zaku. Muna mona diame, muna kolo, e mase meto ya nkai zeto bazingilanga kuvo, o yakala yandi kikilu i ntu wa kanda muna nkati ka nzo. O yakala yandi wavaikanga, wayendanga muna nkonda, kansi mpe, o nkento mpe, kakwendanga muna kiana. O unu kiaki, ke tulenda vova kaka kuvo nanga o unu, o nkento kabesalanga, o yakala besalanga, o nkento mpe tasala. Mama mawonso muna kolo makalanga kwani. Mu diambu, o yakala tuvaikanga kuna nzo muna nsuka, o yakala kuna ntwala, muna futa. Muntu navana e mbote koko. Nsang'ame. Mbwene kaka vo JDM, zeko keti wedi songe. Ingeta, muna kolo vo tutomene tala kuvo, ankai zeto, ye mase meto, bakwendanga muna nkonda, bakwendanga muna yana, o papa kuna ntwala, o mama kuna nima ye longa, papa ye nani ovo, ye kai kiandi kuna ntwala, ke kwenda zenginge futa mpasi kenda vanginge nzila. Na vova kuvo, ya ongole mpe, basalanga kwau. Kansi, vo tutomene tala mpe yeto Akongo, pina tuvovelanga kuvo, o yeto Akongo e kadilu kieto, kibokelwanga kuvo, matriarca, matriarca kisasidi kuvo, o nkento kikilu yandi kikilu una ye fulu kina kiantete vo tutomene tala. Kansi nge yakala mpe una kikilu ye fulu kiaku kia mfumu a kanda muna nkati ka nzo. I dina vo, ankai zeto batoma kalanga kikilu kina vo, tutuzeke tuwata matriarca kweto kansi, e ngudi zeto, ankai zeto ke bakondwanga luzitu ko kuna kwa mase meto, mu diambu dia nki yandi i kanda, vo tutomene tala kikilu o unu mpe muna kadilu kieto, e kanda dikalanga kuna kingudi, ke kuna kise ko. Obakisi nsang'ame? Ngeta. Kansi o yakala, muna nkati ka nzo, una ye fulu kiandi kia kimuntu, kuvo yandi i mfumu a nzo. Yandi okwenda vavi, o mama okwenda mpe muna kiana, tudi madioko mpe tudi ti kingani kimpotekele. Kansi batoma kalanga kwau e ngwizani zakalanga. O mama yandi mfumu, o yandi kikilu i kanda, yandi obakanga mwana walundi muna vumu yandi, kansi o se, una ye fulu kiandi muna nkati ka Kansi o unu kiaki, yo tuyalu tweto tuna twau kina vo wantu mpe bena tanga e sikola. O nkento, otangidi e sikola, yakala mpe, olenda kala mpe katomene tanga, kansi otangidi e sikola. O unu kiaki, akento vo batangidi e sikola, o ntu umene wa vimba. Mu diambu dia nki, o yandi mpe, onesa kuditula vana fulu kia yandi kinkento. Mu diambu dia nki? Yo tuyalu, e mayala, bena e nsiku o unu kiaki bekwiza tulanga, o unu kiaki una vova kuvo. Tuvovela muna kimputulukezo, ou bien muna kifalansa kuvo, nki bokelelwanga? A paridade, né? Paridade kuvo, o nkento yakala, mpila kumosi twina. Muna ziku, nkento yakala, ingeta ludi, mpila kumosi twina, mu diambu, twavangwa ya Nzambi. Tufeti tukuzitisila. Usavo ko kuvo o nkento, vo una muna yakala kuvo, o yakala, kakala kuvo, yandi kaka otumanga muna nzo, mama mawonso yandi kaka kuvo o nkento, kena diambu kafeti vova ko muna nkati ka nzo. O ki wau. Kansi o unu kiaki, e nsiku mikwiza tulwanga, i miau mina vanga kuvo mpe, e makanda meto, mena mwangana, mu diambu dia nki, o nkento, vo otadidi muna nsiku kuvo, mono yakala mpila kumosi twina, o mono mpe sala kwame nsalanga. Ngina mpe ye kalu diame, ngina e salu kiame, tuna kala ye wana, vo vambana tuvambana, baka e nzila, wenda kwau. I dina vo muna vova kuvo, e kadilu kieto kia kolo, mpila nkaka kikilu, yakalanga yo luzitu, muna nkati ka kadilu kieto. Kansi o unu kiaki, e mayala, e nsiku mina beta tula, mina vanga mpe kuvo, meta kwiza bebesa e kadilu kieto, muna nkati ka nzola zeto, muna nkati ka makanda meto. I dina vo nsanga muna kuvutula muna kiuvu kiaku inga, muna kadilu kiokio kikilu, muna fulu kiokio, e nswaswani yayingi, yayingi kikilu ina, mu diambu dia nki, o wantu unu kiaki, babakidi e ntu mia mpwena, mu diambu dia nki otangidi e sikola, una e salu kiandi, o yakala, vo kwenda kwenda, wenda kwaku. Mu diambu dia nki vo tomene tala mpe unu kiaki, e salu, kwa eto, mpangi zeto bekalanga muna fulu ya mpwena nga kuna tuviva, kuna Kinshasa, kuna Luanda. O mwana akwenda vavanga e salu, kewana salu. O muntu okalanga ye salu, o nkento kwendanga kuna zandu kwenda tekanga. O nkento vo mwene kuvo yandi kaka kwenda tekanga, yandi kaka onatanga e lekwa kia dia kuna nzo. Omona mpe wau, omoni yakala, kena diaka ye fulu kikilu kia kimuntu ko, o luzitu, kelwina kikilu diaka lwayingi ko muna yandi, mu diambu dia nki, kenatanga lekwa kiaki ko, parce que keza dikila e kanda diandi kuna nzo. I dina vo, e nswaswani wowo ina kadi muna kolo. Nkai zeto bakwendanga muna nkonda, wele kuna mpatu, vatidi mpatu, wizidi butu kia madioko, wizidi ye nani ovo ye ngazi, wizidi ye mankondo, kansi o unu kiaki, muna zunga ina ya mpwena, mama onso, mpasi fioti. I dina vo tamona kuvo, e kadilu kikilu muna nzola mpe, kia beba kina mu diambu, muna kala, e nzola, kena sa kala ko ya nzola kaka muna nzo. O yakala ofeti kala kuvo, ofeti kwizanga e ndambu a lekwa mpe muna nzo mu diambu dia nki, wavana mpasi, wavana, nki kutu mfeti vova muna Kikongo? O conforto, não é? Dando conforto muna nkati ka zingu kieno, yo nkento yakala yo wana, kadi, O se mpe kanisa kala kuvo ko, osikamene muna nsuka, ozingidi kaka e moko, lutalananga kaka nkento ko tala nanga nkia ola kekwika e makuku mpasula yansi kavange lekwa kia dia. I dina vo muna zingu, muna zinga kikilu, o muntu feti kala kikilu ye kadilu. Aweyi ofwete kadila yo, ye nani yo, ye kanda diaku muna nzo. Kunesa kala ko vwazikanga e moko. Idi ina vo unu kiaki tamona vo e makanda meto, mamana wa mwangana mena, muna kati ka nzo lenzola ke zizingila mu diambu dia nki? Mambu mayingi meta vanga vo e nzola ke zita zingila ko. Ntondele nsang'ame, e mvovo kwa nge mina. Nanga ntezele fioti ovutula muna kiuvu kiaku kiokio. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, tuyangalele. Nanga mpe nkangu, nzono uta kutulanda, bena toma bakisa o mambu tuta vova vava. E diambu diankaka diaka i monanga. Mono, kanele vo ngudi ame, o se diame ke basala diaka moyo ko, kansi tuka yawutukila yakuma kwame mpe muntu, até bafwidi, kiasidi mona kwame ko vo bena kikilu, o mama ame yo papa ame, bakala vo bena tantana kikilu, yeto wana tuta zaya vo zonza beta zonza, ovo makasi bena ma, moti, moti. Alô? Kiambote kieno, kiambote kieno, e nengwa Maria Masamba ye mbuta André da Silva. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, Gonçalves. Kiambote kiaku nkazi Gonçalves, aweyi kaka vimpi? Iwa kadi wau mono yambote ngina, nanga vo yayela fioti ngina, kansi muna luzolo lwa Nzambi. Tuna kaka mwa Ngola, muna luzingu lwa lulembe lwa Niasse, bakati vundu. Kadi wau tufulu muna, tufwete vutula matondo kuna Nzambi. Ingeta. Iwawe, kadi wa dimbokelele, kadi wa mulanda ngina e mbokela zeno. E diantete, nzolele vutula matondo kwa Nzambi, kadi wau lumbu yawonsono, nze toma kulutala wau, fwasu luta nati ne ndinga to pasi wau ya twa inge wau, azayanga weyi e a Kongo afwete kadila. Wau, landa, i landa, landa kana kaka wau kwa ngina e mpovelo za mano André da Silva. Wau ya menyo ngema. Muna lumbu yayi tuina, kadi wau e ntangu zankaka, e matuzeye, muna kadilu za nkento ye yakala za kuna vata. Wau landila kwa e mwamu za mbongi za nene wau twamana kwiza. Weyi wau? A nani, e nengwa zeto za akento, kadi wau ena vo a nkazi yeto, a nkazi yeto. Alilala, azeto malanda mana mambu wau a nkai zeto atusisila vo fwete zitisa yakala, yakala wau i ntu a nzo. Kadi wau mwamu tumana kwiza mwamu za mbongi, zambote vo e ntu mia ana akento akaka wau mia mana busa kwani, weyi wau? Kia longi wale na kutusisila wau, weyi wau, e keto kale na kala. Twenda, twenda yeka kweto ka mpasi vo yayi nani, globalização ya tunata kweto kaka muna nzila zawonsono, weyi wau? Yayi kiuvu kia. Ingeta, tutondele kikilu mbuta Gonçalves muna kiuvu kiaku. Mbuta ndwandele nanga sika vutula e kiuvu kiaku. Ingeta, nkazi ame Gonçalves, muna kiuvu kiaku kikilu oyuvwidi kikilu, kiuvu kia mpwena, mpwena kikilu kina, i kia mfunu mpe diaka. Bo yateza kuvutula muna navova vo, muna kolo, muntu kavova nko, muna kolo a nkai zeto muna bazingilanga kikilu, bakalanga kwa ye mambu, omona mpe bakalanga kikilu mambu mayingi bena mau muna kati ka nzo, kansi kunesa kuwa diambu dimosi ko diavaika kuna mbazi. O unu kiaki nanga musa bubaka e kadilu kia kuna mavata yo ku mbongi za nani, za mavata ma mpwena, oko ku Luanda. Kansi vo tutomene tala mpe, vo tuwele mpe kuna mavata mpe, kuna mavata mpe kadilu kia wantu mpe kina soba, ke kina kenda kuna bakadilanga muna kolo kikilu e nkai zeto, masoba bena, mu diambu dia nki? O unu kiaki nanga vava tuna vava, tuna mokena vava mu nsinga wa mu internet, kuna mavata mpe internet ina kwa kuna. E kima kikilu kibebese o unu kiaki e kadilu kieto, oyeto tusidi owau e mambu tuna mau makwenda devi. Nanga unu kiaki tamona vo e ndinga eto ya Kikongo, ndonga ke bazolele kuvova, mu diambu dia nki? Nsoni. Tulenda vaka wa mambu ma kimputulukezo, kingelezo tuzolele. Muna kadilu yeto mpe mpila kumosi. Ina kibokelwanga vo muna nani ovo, muna Kikongo nanga deve, tulenda vova vo deva o sokolwela, sokolwela, que nós podemos dizer em português aculturação, né? Kwenda devi mambu mana mangani. Mu diambu dia nki? O unu kiaki e kadilu kieto kia mpangi zeto akento tukavovanga e mpangi ame, e mambu ota limo, mu diambu dia influência ya kwe tukanga e mambu betalanga muna e novelas za Brasil, mexicano, kizeye ko kingani kimputukezo. Mana bemonanga, i mana mpe yau bebakanga e kadilu kiau, kia kadila muna nzola zau, muna tongo twau. Kansi ke bazolele kutu diaka kuvo baka e malongi, mana ma ngudi zeto ko, mana ma nkayi zeto. O unu kiaki kilenda kala konso dia nkento una, una kwandi bamana keza vana fioti malongi, una kafeti kadila, una wakadilwanga e kolo nkayi zeto. Ke mako ya bazolele, mu diambu dia nki, muna kadilu kiakina kazolele mpe kamoni yandi nkento wa mbote mbote, kafeti kwenda vavi ke muntu kuna kingandi, kuna lumonso, kuna nani o. Omwene ye kundi, bekwiza tulanga e mambu mayingi muna kati ka ntu miau. Ndino mona kuvo o unu kiaki, e nsanga zeto, muna kati ka mbongi zo za mpwena mpwena, e ntu kikilu miabuza kikilu mino tukavova. Wau elongi, dina feti vana idi audi, ana beta kutulanda. Bafeti kala kuvo bavutuka una twakadilanga e kolo. Mu diambu dia nki, e ngudi zeto mpe muna kolo mpe bakalanga kwau, una bakalanga, bavova bakalanga mpe. Kento ya mbote mpe ya mfunu mpe bakalanga muna tandu kiau kiakina. Akavwete mpe o nlele andi una, omwene kuvo nsanga ame Maria Masamba ukavwati. Ovwetele kuvo nlele andi wa mbote mbote ye tambala kiandi kuna ntu. Yo bakidi mpe luzitu mpe vene kuna kwa yakala. Kansi utamona kuvo muntu na zinga. Kansi o unu kiaki, mpasi fioti. Idina vo kuna kwa nsanga zeto beta kutulanda o unu kiaki. Tufeti vutuka kuna twatuka, vana twavidila kikilu, vana lwavidila, lwavutuka kwa kuna, mu diambu dia nki o luzitu ye kadilu kia muntu kifeti kalanga kikilu kia mbote mbote. Mu diambu muna kadilu kiaku yo luzitu lwaku una lwau. I luna mpe feti vananga e malongi kuna kwa wana, kumpe kuta mpe wakento, mpasi yau mpe diaka bekwenda mpe mbazi kuna longo, mpe muna nzola zau, batoma kalanga kia mbote. Idina vo e mpangi ame nanga ntezele fioti o vutula muna kiuvu kiaku, i mvene mpe e fina ke malongi, fina filenda baka e nsanga zeto za makento. Ke balandinga ke mambu mangani ko, kansi bavutuka muna kadilu kina kia nkayi zeto. Ntondele. Ingeta, tutondele kikilu muna kiuvu kikilu mpe kia mbuta Gonçalves, ye muna mvutu zaku mpe ovene, diambu dia mfunu, ovo kiuvu kia mbote kikele, ye mvutu mpe otomene vana mvutu zina zasikila. Una mbitidi vovanga ntete mbuta Gonçalves katubokela vo muna kolo, ngudi zeto kuti yau kabatanga ko. Ndonga ya ngudi zeto kabatanga ko. Ina tu, muna kimputukezo bekubabokelelanga vo analfabeta, kabazeye soneka ko. Mono ngudi wanguta kazaya soneka ko, kazaya tanga ko, kani nkumbu ani nkatu kazaya yo. Kansi, balendanga kutuvana e lusansu luna lwa mbote. E malongi mana mambote. Wantu mpe, mana kanana vo ko, bevovanga vo vumu kia ngudi kina bonso vo via dia muntu. Bevaika o madia mambote, bevaika mpe o matiti. Kansi, o malongi twatoma mo bakanga mana mambote. O ngudi zeto mpe bakalanga kwau mpe ye mambu, kadi muna tandu kia mase ye ngudi zeto, bakalanga vo mpe, samona nke, o yakala una vo nkwa kento yole, nkwa kento tatu, nkwa kento ya. Kansi batoma vwandanga. Ingeta. Kuna kaka mpe yawonso muna nzo mosi, muna mwelo mosi bevaikilanga, masuku kaka masobanana. Batoma kalanga. Bakalanga mpe mambu mau, kansi yeto unu kiaki, diambu kana diakete kwandi, ke tuzeye mokena muna kati kwa suku ko vo wana mpe kabazeye o ko vo mama yo papa kwa kuna zonza bazonzele, makasi bena. Yeto mawonso makituka kaka, unu lumbu kiaki makituka kaka vo konso kwa diambu. Nki, diambu diako kizolanga ko, e nlele akudi kungunine nitu, watulwa vana fulu kingandi, fete wo zangi kaka vana fulu kikalanga, wakina vo yakala, vana vana mono kizolanga ko, vana kake tulanga dio, i kuma kia diambu kwani bezonzela, kansi o nkangu awonso fete zaya vo kwa kuna tiya tulemene. O wana bafete zaya. Kina vo kutu mundele watuvangila internet kutu. Bafete tula muna internet vo nkento yo yakala zonza beta zonza. E fu kiokio, e kuma tuvangilanga o, e kuma ke tuzeye kadila kento ina ya ngangu ko, ngudi zeto kabatanga ko, kansi bakala ye luka. Yeto twatanga, tuzeye soneka, tuzeye tanga, kansi tunena ko to, tu wantu kansi o luka kikilu ye ndwenga zazina ke tuna zau ko. Wewa utufete vangila mpasi vo twavutuka muna nzila, kadi twavila twini. Twavutuka muna nzila, twazaya lunda e nzo eto, o mambu i meto, ka tuvovele ko vo ngudi zeto kabakalanga e mambu ko, bakalanga e mambu, kansi bazayanga kikilu o diatisa e nzo au. Weyi tufete vangila mpasi vo twavutuka muna nzila? Mvovo kwa nge wi. Ntondele diaka nsang'ame muna kiuvu kiaku. Kansi muna vutula ntete diambu dimosi mvava o singika kuna, muna mvovo ovovele kuvo nkayi zeto muna kolo ke batanga ko. Ludi kwani kiakala e tandu kina kia nkayi zeto, ngudi au kuna katanga sikola ko muna tandu kiau. Kansi nkayi zeto zina za kolo, batanga mpe kwau yau, kadi vo tomene tala, e kadilu kieto kia Kongo tuna kiau, o Nkongo, nkwa ngangu kena, vo tomene tala o Nkongo, olenda kala kuvo kakotele kwani sikola ko kansi una ye ngangu, mu diambu dia nki, e ngangu zazina e nkaka zeto zina ba batangila muna kolo, baenda vaningi kuna kwa wana, wana mpe ali muna malu, muna vani lungi. Dina kwa lipa, ya lipa kwa kosi. Nana vo aka ngudi zeto mono mama mpe katanga, papa mpe katanga. Kansi nkayi za kolo kolo bakota kwa sikola, mu diambu dia nki mundele kayiza, wayiza fwatakesa mama mawonso, dina vo. Masala muna ntu eto kuvo nkayi zeto ke batanga kalasi ko. Muna bakese. Kansi wau, muna vutula kikilu e kiuvu kiaku kia ntu a diambu kuvo, nkayi zeto mase meto bakala kuvo, lenda kala kuvo papa una kento tatu kena yau, ya kena yau. Kansi batoma kalanga kwau. Ofwete zaya kuvo, e mama mekalanga vo, oyeto akala eza kaola, muna kadi mama muna kolo. Yeto akala tukala wau, okala una yo nkento mosi. O nkento yaka mambu kena. Mambu kena muna ntu. Wau o nkento mosi. Weni kele dia mvovo wa ve. Na wanta nkaka bosi be banzikila na nani vo funa kansi ki wau. O nkento, o muntu kulenda kala kuvo katoma kun, awe kutu fwete katoma kuntalanga. Muna nani ko, muna kiputu ke na vo ko surveiller. O nkento, o muntu kulenda toma kun surveiller, kala muna kankengela. Kankengela, ingeta. O nkento, o muntu olenda kunkengela kaka nkwandi a nkento. Edina vo, vo tomene tala, muna kadilu kia kolo, e ngudi zeto bakala kuvo nkole muna nzo, bafwete kala kuvo, bafwete kala basingama, mu diambu dia nki? Ozeye kuvo vo kitomene vanga e mama, mpimpi ta kondo, a nonkuna nanga yandi toma baka e fulu. Idina vo muna kolo, olenda mona kuvo, o papa una ye kento ole ye tatu kansi, e kadilu kia mbote kikilu kina e mama ke mekala mo. O zonza mpe kuna nsu. Mu diambu dia nki, muna kadilu kiau mpe, yo luzitu, i una wakadila. Kansi o unu kiaki, vo mambu mpe mita soba mpe, muna kadilu kioko. Vo kantu kavovanga, e mambu makwenda devi. Nanga nge mosi olenda kala ko Brazil, okalanga koko. E mindele bekalanga, kuvuma mpe, mambu nkaka kutu mona mpe, kuna bekwenda sumbila, ku tele kwa kutu mona mpe, bakwenda, bayantikidi kwenda zonzi. Mona kutu nkento yantikidi o levola yakala vana meso ma wantu. Mu diambu dia nki, mambu kaka ma mindele, tulenda baka kuvo tukwiza kotesanga, muna kati ka kadilu kieto. O unu kiaki, nkia mambu kilu mena bebesa, e mpangi zeto za kento? Mu diambu dia nki, mambu bekuwanga muna matu ma kundi. Mu diambu e kundi kikilu yau, kikilu bekotesanga kilu, mena nivo, bekwiza fwatidikisanga e nzola za ngani, yo tongo twa ngani. Mu diambu dia nki, oyandi ake muna kadilu kiani kekalanga o nkento muna nzo yo yakala. Okwaka o nkundi onge vo, onge kadi mama ke kuvangilanga mpila yo kuma, omono kutu nsidi akilende. Wau onge vo kutuka kotulanga okuwanga kaka mambu ma kundi, okuwanga ma kundi. Omona, o mwana nkento katoma kala yo nkwandi yakala muna kati ka nzo, mono yantikidi o soba e kadilu kiandi. Mu diambu dia nki? Kwenda we kaka e mambu ma kundi. Kuna nzo, i mama ta mona o unu kiaki. Matondo, e nkazi. Matondo, matondo. Ingeta, tutondele ngwa nkazi Daniel. Mbuta Mayingi, mwana yakala mwana nkento fwete zayakana nge e mavangu. Ii, i wau una kadi. Ngeza. O mfunu wa kintitikila, nwazayana e fu. Na. Ii, i wau kikilu. Nwazayana e fu, ngeza. Mfunu wa Mbuta Gonçalo, veka. Ntondele mpangi ame Gonçalo. Ingeta. Ingeta, o ntu kavovanga kuvo, o unu kiaki e mambu mampimpita mu diambu dia nki? Makundi, e kundi yasaka inkilu muna kolo. Vo tomene tala nango, ovo tomene tala mama, ko mono yakala yo, o mama ame kina kafwa, mvu 11 yakala, tavambanani muna mvu 7 yakala. Kansi, muna tala kikilu e kadilu kia mama ame, bavambana mu diambu dia nki, mambu ma vita, ma Ngola, makala ko, papa we kuna singila nkaka, yetu tusidi yo mama. Kansi fwete mona kuvo mama, o nkundi andi kakalanga yani mosi kaka, ngwandi anleke i nkundi andi. Kansi o ngwandi anleke ya ina mbunzi andi kakala, nsuka za mama au. I nkundi andi kakalanga yani. Kansi o unu kiaki, o mona mwana nkento mosi kandi kaka kundi 10. Vo kundi mosi kwa kutekena mona kuvo yandi kena yo kundi ko. Kansi, e kundi ya ina ya yingi yingi. O nkundi mosi kala wa yingi. Ngole, misakidi kala, ntatu, misakidi. Mu diambu dia nki? Ndonga ya mpangi zetu za akento ke bebakisanga diambu dimosi ko. Una yo yakala diaku kuna nzo, o yakala una e salu kiandi. Una e fulu kiambote kesadilanga, o nge mpe una e salu kiaku. Luna yo wana, wana miote miote, luna mpe nzwelo. E kundi ya eno baka bekia nzo za kutula e mambu muna matu. O nge obanzikila kuvo malongi mambote bekuvana mpasi wasingama wakala muna kimuntu, nkatu. E malongi mama beta kuza kuvana mpasi wabebesa o longo lwaku, mpasi wakituka muna kadilu kina kia mpimpi. O mona kutu, o yakala diaku betudilanga e meso, kansi o nge kuzeye wo. O mona kaka luvambana yo yakala, yani e kundi yaku bekuza kunimena diaka e disu kuna kwa yakala diaku. I dina vo, o unu kiaki, e mambu kikilu masoba mena, mu diambu dia nki, e kadilu kina kia kolo kikilu yo unu ke mpila mosi ko, o unu kiaki tuna internet, e telefone. Muna kolo nkayi zetu ke bakalanga zau, mu nkanda kala masona menu wango, azidi avo se kembo nkento, tiko nsoni kina, o nkanda, mpasi kenda vana kuna kwa muntu. O mona kutu, balwaka ntete nanga lumbu tatu ikia. Kansi o unu kiaki, o mokenanga muna segunde kikilu. E mambu malweke nge kala, i dina vo mambu mayingi meta vanga kuvo e kadilu yetu yasoba mu diambu dia nki? Internet, e moyo ya mambu ye dana televisão tutalanga, i mambu mawonso mevanganga kuvo e kadilu kietu, yetu awantu, kina soba, nsanga ame. E mvovo wa nge mina, ntondele, muna kumbana ndake e mvovo, ntonde. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu. Muna moko kiaki kiambote tuna kiau. Tutatala vo, e nzola ya zono, ya nkaka zetu, ya ngudi zetu, ye nzola za unu. Unu kiaki yetu tumonanga vo, nkento yo yakala mpila mosi kwani, mpila mosi kwani vana nsiku mia luyalu. Vana nsiku mia luyalu, mpila mosi ko tutuna, kansi nswaswani mpe kala kaka ikalanga, nswaswani ya nkento yo yakala, kala ikalanga. Muna nzo, muna nzola, o nkento kafwete kuditula vana fulu kiani kia kikento, o yakala mpe kafwete kuditula vana fulu kiani kia kiyakala. O nkento kafwete yibaka kwa kumvo. Diambu yadi vova singa diako vava, kansi o unu kiaki muna kadilu kio ke wana makento kaka ko tufwete tulanga e nani ovo o nlembo. O unu kiaki vena mpe o wana makala, bebokelwanga kuna Luanda, kuna Angola, bebokelwanga nkumbu, muna Kikongo kizeye, kansi bebokelwanga chulo. Kina vo, o wana makala yana ke bazolele diaka sala ko, e zingu kia bazolele bazingila kaka, akento kaka badi basalanga vana fulu kiau, o nkento kansumbile nlele, o nkento kansumbile mafuta. O yandi kekwenda kuna yuna, wele zadisa e tulu kavanga kuvo e nsuni mia nani, mia moko mita moneka, yani watoma vienga, ya nkento kafwete kusala. Una mona mama mawonso mpe. Kondwa kwa baka e fulu kia kiyakala muna nkati ka nzo, ozolele kuvo o nkento kenda muna nzunga, o nkento kenda teka, o ngeyo kwa kuna wavwanda. Mama mawonso mpe diaka kuma mpe diaka kina muna nkati ka kotesa mpe diaka e mpimpita muna nkati ka nzola mpe, yo bebesa e kadilu kia wantu muna nkati ka nzo. Mvovo wange mine nsanga. Tonde. Ingeta, i wau kikilu e ngindu nkele miau mpasi yavova, o nge mpe ovovele mo, i wau kikilu. I wau otomene vova vo, ke nkento kaka ko lufwete songang'o nlembo vo nkento ndio, nkento ndio kena luzitu ko, kansi e ola zankaka mpe, yeno mosi, wana makala, yeno mosi, o mayakala, yeno mosi, luta katula o luzitu lwa luna lwa kiyakala, vana muna nkati kwa nzo, ovo muna nkati kwa nzo. Una kikilu ovovele, ovo o yakala kazolele kwani kwenda vava ko, kanana vo kisalu nkatu, kansi nduna babokelele vo yakala, nduna babokelele vo mfumu a kanda, mfumu a nzo, ya, kakale kisalu, kalembi kala kisalu, ya, kafwete vaika kaka. Kafwete vaika kaka mpasi vo, kavava kaka, kani impa wana, esika mena mbazi, i dina vo. I wau otomene ovova kwaku, e ntangu eto ikumini kikilu, imene kwani kikilu mfwete vova vo. I dina vo, mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto kanti moko kiaki bosi tukwiza kiau diaka kadi mambu mayingi mena tufwete vovela kanti ntangwa ya nkufi kadi ntangu eto tusadilanga nzimbu. I dina vo, e mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto e moko kieto kia lumbu kia unu. Kwa ngeye mvovo. O mvovo a nsuka, mvovo i wau wau. Omu ndia mu tavova kuvo nzola za unu, i za unu. I za zono, i za unu. E longi mvana, i diau ya kuna kwa wantu, bena bazolele kuvo sompa ke sompa, luzaneni kale fu. Muna kintitikila, luzaneni kale fu, wau si lukwiza mpasi lwavange kanda lwavwanda. Okwizanga muna longo, vo u mpumpa wakalanga, okwiza muna longo, kulendi kala diaka kuvo u mpumpa, ofwete baka kikilu e kimuntu kuvo, o mono i nkento kikilu yasompa, kilendi kala diaka e kadilu kina kia kimpumpa. Mpila kumosi mpe kwa yeto akala, okwiza muna longo, ofwete kala e kadilu kina kia kimuntu. Ovanga nge diambu, ofwete mokena yo nkento, nge nkento mpe ovanga nge diambu, yo yakala, ofwete mokena yo yakala yau. Kivangile mambu, kivangila kumwana, kudia muna, kimana mpe kuza fortaleza e mambu. I dina vo, ntondele diaka kuna kwa yeno lutulende koko mu nza ya mvimba, mbote kuna kwa mpangi ame Mayingi, mbote kuna kwa mpangi ame Gonçalves, mbote kwa tata Mpanzu, mbote kwa mpangi ame Masu Leopoldo, ngizidi vava, ngizidi vovela vana fulu kiandi, mbote kuna kwa makanda mawonso mena kutulanda omu lokola kiaki. I dina vo ntondele diaka muna kumbokelesa diaka wau nsana nsana, mpasi twamokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi yamwangana yalwaka muna matu ma wantu ankaka kimana mpe bena e tima dia longoka e ndinga eto ya Kikongo. Ntondele e nsanga ame Maria Masamba, o nge mpe diaka mbote zaku zayingi, ntondele mpe diaka muna salu kiaku osalanga kia vatumuna e ndinga eto ya Kikongo, Nzambi kasakumuna diaka kwayingi kibeni. Mpasi e ndinga aku yawakana na Kongo ya Uíge ya nza ya mvimba. Ntondele. Ingeta, ntondele kikilu muna mawonso, no? Mono mpe, itondele, kadi ntangu zawonso tukalanga vo muntu tubokelese, vo nzenza tubokelese, nsinga ke utomene vanga, ke utomene lutisa moko ko, una vavana mpasi vo muna kwiza mokena kintwadi yo mono nsanga aku. I dina vo, tuna kaka vava, bosi tukwiza diaka mu lumingu luta kwiza, tuza mokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kanti, e moko kiaki kia nzola ya zono ye nzola ya unu, kwa mono muna una mbwenene, moko kia mbote kina kanti e ntangwa ya nkufi ikele, bosi tukwiza diaka twavovela dio diaka edio diambu mpasi vo twakota kikilu muna nkati, twabundumuna o mambu mana mena mambote, mambu mana mambote, makolo twamana sisa mpasi vo twavutula mo vana fulu, o mamana makala vo mambi mpasi vo twasingika mo. I dina vo, tuna kaka vava mu ndinga eto ya Kikongo. Mvovo kwa nge wina, mbuta Ndwandele, mpasi vo twafokola kweto. Tondele diaka nsang'ame, nkani ni kalo wantu kansi, kina vo, ngizidi vava muna vovela vana fulu kia mbunjame, Masu Leopoldo, oyandi ovananga e malongi mana matadidi kuvo wantu bena e mambu muna nkati ka nzola ke beta kwizana ko kansi oyandi, muna vavana muna yokutu, muna gwai, muna vana mpe e malongi mana matadidi kuvo muna kadilu kina kikadilanga wantu muna nkati ka nzola, muna nkati ka makanda. Ntondele, mavimpi kwa yeno awonso, mbote zeno, e mbuta Mpanzu, ntondele diaka muna kumvana diaka o mvovo mpasi tuza mokena omu ndinga eto ya Kikongo, Nzambi kasakumuna diaka kwayingi beni mpasi salu kiaki kiavatumuka diaka mpasi kienda kuna ntwala. Tondele, tondele. Ingeta, tutondele yoyo, até muna lumingu luta kwiza, bosi tukwiza diaka. Yoyo. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Ezibuli matu, uwidi, ikonso dieno. Yeno luvovanga.